ዜማ ወጥበብ፣ ዜማ ወጥበብ። መርድአ ጉባኤ ማኅበረ ቅዱሳን ሀገረ መርድአ ጉባኤ ዘያሬድ፣ ንሣእ ቅኔ ያሬድ ተስፋ፣ ለበቀል ዖዝያን ሀጉል ኅድጋ ወግድፋ በለው። ቅኔ የነፍስ ቋንቋ ነው። በምስጢር ታጥሮ በዜማ ተከሽኖ የሚቀርብ። ዛሬ በትንሣኤው ዕለት የቤተ ክርስቲያን ሊቃውንት ምስጢረ ትንሣኤውን በሰምና በወርቅ መነጽር እንዲህ ይመለከቱታል። የተከበራችሁ አዕይንተ እግዚአብሔር ካህናት፣ ልዑካነ ምስጢር ዲያቆናት፣ የተከበራችሁ ምእመናን ወምእመናት፣ በአጠቃላይ ይህን ሚዲያ የምትከታተሉ በሀገር ውስጥም በውጭም ያላችሁ ኦርቶዶክሳውያን ኦርቶዶክሳውያት፣ ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን፣ በዐቢይ ኃይል ወሥልጣን፣ አሰሮ ለሰይጣን፣ አግዓዞ ለአዳም፣ ሰላም እምይእዜሰ ኮነ ፍሥሐ ወሰላም። እንግዲህ በዓለ ትንሣኤን በተመለከተ ቅኔ አቀርባለሁ። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ። አኮ ወሐሰ ዘትትሜነን እምነ ፍጥረታ ብእሲት። አኮ ወሐሰ ዘትትሜነን እምነ ፍጥረታ ብእሲት። እስመ በብእሲት ተሞአ ትንሣኤ ቀዳሜ ብእሲ ፍጥረት። አኮ ወሐሰ ዘትትሜነን እምነ ፍጥረታ ብእሲት። እስመ በብእሲት ተሞአ ትንሣኤ ቀዳሜ ብእሲ ፍጥረት። ጼና ሕፅነ ሙሴ ወአሮን ኢሀለወ ውስተ ልብሰ ወልድ፣ ውስተ ልብሰ ወልድ ዘለብሶ። ጼና ሕፅነ ሙሴ ወአሮን ኢሀለወ ውስተ ልብሰ ወልድ ዘለብሶ። በበሠለስቱ ዕለት እስመ ይትሐጸብ ሕዋሶ ነው። በበዕለቱ ዕለት እስመ ይትሐጸብ ሕዋሶ። ጼና ሕፅነ ሙሴ ወአሮን ኢሀለወ ውስተ ልብሰ ወልድ ዘለብሶ። በበሠለስቱ ዕለት እስመ ይትሐጸብ ሕዋሶ። ሀገረ ሙሴ ፈለሰት ወተመዝበረት እንከሰ። ሀገረ ሙሴ ፈለሰት፣ ሀገረ ሙሴ ማሰነት ወተመዝበረት እንከሰ። ሥልጣነ ክርስቶስ፣ ሥልጣነ ኢየሱስ ክርስቶስ ትንሣኤ እስመ ኀበ ብእሲት ፈለሰ ነው። ትንሣኤ ሥልጣነ ኢየሱስ ክርስቶስ ትንሣኤ እስመ ኀበ ብእሲት ፈለሰ። ሐዳሰ ቈጽለ። ዘአምላኪየ። ሐዳሰ ቈጽለ ወሐዳሳነ አዕጹቀ። ሐዳሰ ቈጽለ ወሐዳሳነ አዕጹቀ። አስተርአየ አርዘ ሊባኖስ ዘበምድር ወድቀ። አስተርአየ አርዘ ሊባኖስ ዘበምድር ወድቀ። እስመ ምድረ ሙሴ ወሄኖክ ትንሣኤ፣ እስመ ምድረ ሙሴ ወሄኖክ ትንሣኤ ዘምስለ ዝናም ተዐርቀ። ሐዳሰ ቈጽለ፣ ሐዳሰ ቈጽለ ወሐዳሳነ አዕጹቀ። አስተርአየ አርዘ ሊባኖስ ዘበምድር ወድቀ። እስመ ምድረ ሙሴ ወሄኖክ ትንሣኤ ዘምስለ ዝናም ተዐርቀ። ይቤሎሙ ወልድ ለዘኅሩያን አርድእት። ይቤሎሙ ወልድ ለዘኅሩያን አርድእት። ዘተውህበ ለቤዛ ዓለም ሥጋየ ኅብስት ወዝንቱ ደምየ ከዋኒ በእንተ ሐዲስ ሥርዓት። ወዝንቱ ሥጋየ ከዋኒ በእንተ ሐዲስ ሥርዓት። ሚበዝኁ። በኵሉ ብዑለ ለእመ ይከውን ሰብእ አኮ ዘይበቍዖ። በኵሉ ብዑለ ለእመ ይከውን ሰብእ አኮ ዘይበቍዖ። አምጣነ ኢበልዖ መቅበርት እንዘ ቦ ዘይበልዖ። ወእንዘ ሀሎ ስታይ ዘይሰትዮ መቅበርት እስመ የኀድር ጸሚኦ ነው። እሺ፣ በኵሉ ብዑለ ለእመ ይከውን ሰብእ አኮ ዘይበቍዖ፣ አምጣነ ኢበልዖ መቅበርት እንዘ ቦ ዘይበልዖ፣ ወእንዘ ሀሎ ስታይ ዘይሰትዮ መቅበርት፣ ዘይሰትዮ መቅበርት እስመ የኀድር ጸሚኦ። ዋዜማ። አብርሃም ሞተ ሥጋ፣ አብርሃም ሞተ ሥጋ፣ ሠለስተ ዕደወ ዕለታተ ብዙኅ ኁባሬ። አብርሃም ሞተ ሥጋ፣ ሠለስተ ዕደወ ዘሀለዎሙ ኁባሬ፣ ሠለስተ ዕደወ ዘሀለዎሙ ኁባሬ። አብርሃም ሞተ ሥጋ፣ ሠለስተ ዕደወ ዘሀለዎሙ ኁባሬ። አስተርአየ ታሕተ መቃብር እንተ አብርሃም መምሬ፣ አስተርአየ ታሕተ መቃብር እንተ አብርሃም መምሬ። ወለዘርእዮሙ ጠብሐ፣ ወለዘርእዮሙ ጠብሐ ተይፈነ ቤቱ መፍቀሬ። ባሕቱ እሙንቱ ኢበልዑ ላህመ እማሬ ወመሰሉ ዘበልዑ ንጻሬ። አብርሃም ሞተ ሥጋ፣ አብርሃም ሞተ ሥጋ ሠለስተ ዕደወ ዘሀለዎሙ ኁባሬ ነጸረ ታሕተ መቃብር ዘአብርሃም መምሬ። ወለዘርእዮሙ ጠብሐ ተይፈነ ቤቱ መፍቀሬ፣ ወለዘርእዮሙ ጠብሐ ተይፈነ ቤቱ መፍቀሬ፣ ወለዘርእዮሙ ጠብሐ ተይፈነ ቤቱ መፍቀሬ። ባሕቱ እሙንቱ ኢበልዑ ላህመ እማሬ ወመሰሉ ዘበልዑ ንጻሬ። ሥላሴ። አመ መጽኡ ለጠይቆ፣ አመ መጽኡ ለጠይቆ መፃጕዐ ሳሌም መቃብረ፣ አመ መጽኡ ለጠይቆ መፃጕዐ ሳሌም መቃብረ፣ መላእክት ባዕዳን ዘሥጋ ለቤተ ሙሴ አንጋዱ፣ ለቤተ ሙሴ አንጋዱ። አመ መጽኡ ለጠይቆ መፃጕዐ ሳሌም መቃብረ መላእክት ባዕዳን ዘሥጋ ለቤተ ሙሴ አንጋዱ፣ ኮንዎ ናዛዝያኒሁ ለመቅበርት በዐውዱ። እንዘ አሐዱ ይነብር፣ እንዘ አሐዱ ይቀውም በርእሱ ወታሕተ እግሩ አሐዱ። ወመድኃኒተ ሆስየ ኢፈቀዱ ሕዋሳቲሁ ኵሎሙ እለ ይርዕዱ እስመ እሉ ውዕዩ ወነዱ። አመ መጽኡ ለጠይቆ መፃጕዐ ሳሌም መቃብረ መላእክት ባዕዳን ዘሥጋ ለቤተ ሙሴ አንጋዱ፣ ኮንዎ ናዛዝያኒሁ ለመቅበርት በዐውዱ፣ ለመቅበርት በዐውዱ። እንዘ አሐዱ ይቀውም በርእሱ ወታሕተ እግሩ አሐዱ። ወመድኃኒተ ሆስየ ኢፈቀዱ ሕዋሳቲሁ ኵሎሙ እለ ይርዕዱ እስመ እሉ ውዕዩ ወነዱ። ዘይእዜ። ዕፄ ሕፃን ዘመቃብር፣ ዕፄ ሕፃን ዘመቃብር አፉሁ ዐጸወ ቅድመ ዕለታት ሥላሴ። ዕፄ ሕፃን ዘመቃብር አፉሁ ዐጸወ ቅድመ አናግድ ሥላሴ። ወአርመመ በደንግፆ እስመ ርእየ ወአስተሐየጸ ሐዳሰ ብእሴ ለተአንግዶ ዘመጽአ ውስተ ቤተ እሙ መቅበርተ ሙሴ። ዕፄ ሕፃን እስከ ተዓጋሤ መሰልዎሙ ሎሙ ለሰብአ አርወን ወአውሴ። ዕፄ ሕፃን እስከ ተዓጋሤ። ዕፄ ሕፃን ዘመቃብር አፉሁ ዐጸወ ቅድመ አናግድ ሥላሴ። ወአርመመ በደንግፆ እስመ ርእየ ወአስተሐየጸ ሐዳሰ ብእሴ ለተአንግዶ ዘመጽአ ውስተ ቤተ እሙ መቅበርተ ሙሴ። ዕፄ ሕፃን እስከ ተዓጋሤ መሰልዎሙ ሎሙ ለሰብአ አርወር ወአውሴ። ዕፄ ሕፃን እስከ ተዓጋሤ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ብእሲተ ገሊላ ወሳሌም ረዋጺተ እግር ዘእገሪሃ ቀሊል ለረዊጽ በጕጓኤ። ብእሲተ ገሊላ ወሳሌም ረዋጺተ እግር ዘእገሪሃ ቀሊል ለረዊጽ በጕጓኤ። እንዘ ለሀገራ ትረውጽ ቅድመ ዓይነ ኵሉ ጉባኤ አምጽአት ለሀገራ በረዊጽ መዊአ ወርቀ ወልድ ትንሣኤ ነው። በረዊጽ መዊአ ወርቀ ወልድ ትንሣኤ። አምጣነ ቀደመት አብያጺሃ እለ በድኅሬሃ ተለዋ፣ እለ በድኅሬሃ ረወጻ እንዘ ይታለዋ በበክልኤ። ወእለ ፈጸማ እምድኅሬሃ ተራውጾቶን መጽንዔ ተሰርገዋ ወተወክፋ ሰላመ ወፍጋዔ። ተሰርገዋ ወተወክፋ ሰላመ ወፍጋዔ። ብሩረ ኢየሱስ ወብርተ ኢየሱስ ባቋዔ። ወኢተሰርገዋ እምድኅሬሆን ዘፈጸማ በርባዔ። አራተኛ የገባ ይሸለም ነው። ብእሲተ ገሊላ ወሳሌም ረዋጺተ እግር ዘእገሪሃ ቀሊል ለረዊጽ በጕጓኤ፣ ለረዊጽ በጕጓኤ። እንዘ ለሀገራ ትረውጽ ቅድመ ዓይነ ኵሉ ጉባኤ አስተርከበት ለሀገራ በረዊጽ መዊአ ወርቀ ወልድ ትንሣኤ። አምጣነ ቀደመት አብያጺሃ እለ በድኅሬሃ ረወጻ እንዘ ይታለዋ በበክልኤ። ወእለ ፈጸማ እምድኅሬሃ ተራውጾቶን መጽንዔ ተሰርገዋ ወተወክፋ ሰላመ ወፍጋዔ። ብሩረ ኢየሱስ ወብርተ ኢየሱስ ባቋዔ። ወኢተሰርገዋ እምድኅሬሆን ዘፈጸማ በርባዔ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ይቆየን።